Maana one waĩ mũtheu yaki. Itenge ũtosa kona va ye tenge wa kwanza ũke ũkala ila sifroni ila ngalite ya chama ũke kwa vinu ũtosa kona ya kiranga. Mwana ya ndio wa wembezi. Nĩngwĩsĩ, nĩngwĩsĩ nesa. No, he was good. He was good. Mbũlũ itakwa ni, mbũlũ itakwa ni chana, onekana silingi 5 katungo ngamia maũndũ monthe biwa. Yu ngunenike mango we. Ũla wĩra wa mbũlũ. Eh, tesi o kĩla twe mathaũ nĩonekana silingi 5. Asikatwa na mathaũ maũngamw'a. Amangwe. Nĩngĩ itano na waĩ kalimu mũtala, eh. Na waĩ mũtala mũika. Waĩ mũtala mũika. Kana ndio mbona na vipo mwani nini? Na vipo mwani ala meka attachment kuma form six. Ni kana ma university. Mokete kwĩka attachment. Ndikia Ngai ndwĩsĩ kana vate mwalimũ wanzomethya wa mũndũ ũyũ. Nĩkĩ? Ndũkanĩotuma ndũmĩngĩ na naĩ na mbesa. Kuma mwenye ndikie. Nũndũ waumĩtye mbesa va? Naĩ mbesa kyani iyo kaka kwĩndia kele tũkoka kate katwaya koo kita attachment. Ĩĩ. Kako kakwĩndia ngombo. Akia Mungu. Ĩĩ, kicha. Akia Mungu. Ĩĩ. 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 Mũndosi. Akia. Ĩĩ. Eh? Walimũ ma university ya mbendani za bwani nyoka ni kwa mwani nini? Na ndwai mathena, student. Ndwai mathena na nza wenye na. Na nza kwa mama design ya ki. Eh. Kwa bandi. Eh. Ona ndongola ni wetu muguni. Maisaki. Andongola ame standard seven by the way. Na nũndũ imbesa wetha ũnengĩtwe nĩ nyaũ kana? Nĩtiwe. Kwa kyengo kyaĩ Mang'elete kya indo nyingĩ mũno. Oh. Na nathi kũ Mang'elete twapinga naenda kũmbany'a mbesa. Na yu alimũ asu nĩwesio twaũmwe? Kuku Mang'elete. Aya makwendaa wĩ sukulu ũu. Ani waje iya atwaĩe mwalimũ kĩw'ane na mwalimũ mũndũ mwa wethĩe ndũna etimasya na kĩkyo kakwĩthĩwa nũ etimasya, atwaĩe iya na ambia kwenu kũkoma no mwalimũ ndikĩkya bũyũ. Na nika kuku akita. Ani kakuku akita. We student? Yes, student. Mwa, kwanza ni standard seven by the way. Na yu kaĩ wanangĩkĩte tene? Ti kwanangĩka, nĩ kũla kwĩwona, kwĩsa kwĩthĩwa nakwa ingũmũkĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, na ingwata, nĩwe wangwatie kwaku. Ĩve? Au ũtonya jame hiyo? Nyina wathi ũkalũka kĩtandanĩ, wapoete, esie kũkya, ona kiti. Okay. O ndwese kĩu nĩ nyaũ? Ndesĩ nĩ nyaũ, ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ, na kiti yĩkũkĩa mwandi. Ĩĩ. Ĩĩ, mwandi. Na nĩ wĩsĩ na andũ aini kũũ nthĩ ĩno maandĩle na alimũ. Amaka. Akia Ngai nĩkĩ? Na inyuĩ. Tena nĩkĩ? Kwanza nĩ standard seven nimekuwa na kwa hivi ya. Ya. Wayendejwa. Atatu Malawi. Ũkethĩa yu nĩw'o ũkwendeka mbee wa alimũ ala angĩ na wĩ mwanafunzi. Mbesa itwa thima mzauni alimũ manyosota yũlũ wa. Ya. Ayo yike kondo by the way. Unaenda translator kiasi. Na yu wende wezi jiruile jamu kapiu. Unaenda translator. Na yu Kenya nũndũ kwĩsĩkĩa ũkamanthe wa ũndũ. Eh, oh. Ya manthe o nini kinabu na kinabu matumoni. Ya, na yu no ũvangĩte. No ũmanthe wa ũndũ ũkatongoja. Nũndũ ũtongoi waku waumĩte kwa Ngai. Serious, I'm telling you. Yes. Ĩĩ, nĩ nani ũmũnavya ndongola? Nĩ mwĩa, nĩ kũla nĩenda, kũla ndesĩkĩe nĩkw'o nĩtuma andũ. Yes. Kũla kũte kũla nĩsĩkĩe. Yes. Nũndũ nyie ndĩsya ĩla walikile pipeline na ĩsaũ. Walikile pipeline, mũnene wa pipeline watuma ndũna. Natumie ndũna director, wetawa Mister Musene. Ambosie nĩwe nalikile helicopter ya mbee natwawa Kavetĩ. Aha. Ndĩnĩ ndũna director wa Kenya Pipeline ndongola. Ndĩkua mbesa ndĩningwe thamu. Tena mbesa syakwa ndongola iwĩsĩ nĩwasaya jikoni Nairobi. Kĩvaa kyanĩ vaa yũlũ kyandĩkĩtwe Alex Mũsyĩmi Wambua. Ĩvaa nja, vava yũlũ nĩ noti, na vaa yũlũ nĩ vaa, na ĩvaa nja. Akenda itũinyunga so. Nũndũ ĩsu nĩnavika emalĩ loji kĩla mũndũ kũya. Na andũ akyani wa mwĩtu mũsio wendea ona andũ asu. Nyama na kĩtomba na nũndũ nye nĩ mũndũ wendekete mbendo. Ndio. Ĩĩ. Damu, nthakame yake. Nĩ nthakame. Nũndũ ndongola vate vandũ nathi kona Taveta onako. Ũndũ ona nĩ na kĩla ng'ombe ila nathĩnza Taveta, vate mũndũ waĩumya Tanzania akaete Taveta. Atongomba ũyũ. Yes. Nĩnakopa. Na Tanzania nĩ moke. Na mbesa. Kopa, enda wakopa. Tanzania. Navika Tanzania nũndũ andũ asu nĩ moke ũtesa wa nyũmba vaa na vinenthioki. Ndi wakĩmeke kyonthe mũndũ mũka ndi mũwĩoki. Ndiw'e andũ ala me vuvu na ndĩtha kwambĩĩa ũtoo. Ulizo. Ndio. Wa akili. Ndĩtha. Tafadhali naomba. Mwana unitombe. Akakuya. Yaani, mwana ona hivi, nafika Tanzania, askari mamikamba. Mambo na nimevimba, niwa. Ni mambo. Kwa wale kunyongilio. Na wana mwenye maina dunia ndio. Obati.